Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de 25, 5 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulaoniko second-na ra·benga, jemangan second-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De da·alni isaprangko on·atna skang Sonibarni result-ko bang·gija nipilatna. Sonibalo de first-o baita kal·a, 54 kal·a ne, 54 kal·a. Second-o de baita kal·ana, 50 kal·a ne. Anga na·simana Sonibar salode ending-ko sa 5-ko on·achim. Ending-ko de na·simana house-ko de, house-ko de na·simana 3 on·a, 1 on·amo. Ending-o de baitako on·achim, 4 aro 5 on·achim. Jemangan first-o ultai kal·a, first-o man·skagen. Second-o de 50 re·baa. Neba first-o na·simana second-ko na·simana jemangan first-o kal·gen, kal·nako de kal·aibo ine anga na·simana seng·gnang upload ka·atronga. Jemangan Sonibar salode na·simana 2 bajirango se upload ka·atakon. Jemangan na·simang second-ko, second-niko first-o ra·a. Jemangan man·engnaba donga, man·jaengnaba dongamo. Ra·gijagipa de man·jawa. Jemangan first-o ra·a, unode first-kon man·gen. Jemangan second-ko ra·a, second-ko ra·gipa de man·jawamo. De gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni isapo house-oni a·bachenge on·atna anga second-na. House de, da·alni house-o de anga 1-ko man·a, 6-ko man·a. Ending-o de baitako man·ana, 7, 2. Jemangan house-ko ra·na sika 1 ming 6-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika na·sima 7 ming 2-ko ra·bo. De ode house ending-oniko tari kal·ode na·simani guti mingchigni ong·katgen. Skangba na·sima 61, 16 dake kal·bo. Aro 72, 27, 67, 76, 12, 21, 17, 71, 62, 26 dakemo kal·na gita na·simang iano mingchigni guti ong·kata. Jemangan kal·na sika kal·aibojok. De pangnan anga na·simangna on·rongenga gita pial number-koba mingbonga select ka·e ra·baha. Jemangan pial number kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode 44, 77, 11, 22, 66. Jemangan na·simang first-o kal·na sika kal·aibo. Jemangan second-ko kal·na sika na·simang kal·aibo second-obamo. Da·alni pial number-ko anga na·simana 22-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen. Aro ia 66-ko on·atenga. Jemangan pial number-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De, da·alni direct number-koba anga na·simana ra·benga. Jemangan direct number-ko kal·na sika, direct number-ode 7 house-oniko ra·bara. 73, 75, 75, 74, 70, 79. Jemangan kal·na sika, na·simang kal·aibojok. Da·alni isapode na·simana 79-ko on·atenga, 73-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika, kal·aibo. Iano na·simana direct number-onikoba mingbongaoniko minggnide select ka·e on·ata. Da·o hit number-ko anga na·simana bon·kame on·atna. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number kal·na sika, 2 house-oniko select ka·e ra·benga, 29, 28, 25, 20, 24. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan kal·na sikachim, na·simang first-o ra·na gitaba man·gen, aro second-o ra·na gitaba man·aigen. Jemangan kal·na sika, kal·aibo. De, ripengrang, da·alni isapo anga na·simana ia 29-ko on·atenga, ia 24-ko on·atenga. Jemangan kal·na sikachim, hit number-oniko kal·na sikgiparang dongode, na·simang kal·aibojok. First-oba ra·aibo, second-oba ra·aibo. Na·simangni target-o meliode, second-oba, second-niko first-o ra·na gitaba man·aigen mo. De, da·alni video de rangsa nisiba sakantikon mitela.